ले, पी ले पानी। गर्मी बहुत पड़ रही है वैसे, थोड़ा ठंडे हो जाए ठंडा पानी से। पी ले, और क्या सारे फ्रिज को पानी लाग दो कोई। ले, पी ले। सुन रे, इन सब भैंसों का पानी पिला दे, इनकी सांदी मिला के धर दे, नहीं सांझ दूध नहीं देगी ये। भैंस दूध नहीं देगी, मैं माते कई? तुम्हारा बड़ो भी तो खुद मिला सांदी। थार से कई नहीं कह रहे हो, मतलब तुम्हारा ज्यादा माथा चढ़ गयो है। तू तो सांदी मिला दिए। लो, मार से बड़ो कई, तो कलेक्टर का ऑर्डर मार रियो है, नी मिलो सांदी, जा। तेरा काम जो था सांदी मिलाने की, तुम सांदी नहीं मिली। ज्यादा ही माथा चढ़ गयो तू, रुक जा, शाम को तो आज ही खाता है, जूता खड़ाऊंगा मैं। लो, ये मारा जूता खड़वाएगा, ये तो गाँव में फिरता रहे, अन माता की सांदी कर दे, बगदो कर दे। आलसी, तू यहीं बैठो, यहीं बैठो रहिए, घर मत जाइए आज तू रोटा पानी खाने। नहीं, गारो खाया कर दे। लो, कई के रोटी खावा मत आजे घरे के, जे खुद कमा खड़ा तो होगो, ए तुम्हारा दाई जी कमा खड़ा रे हमारे। ये मैं कर लेता हूँ, तब तक आप ड्रीम 11 पर टीम बनाओ। Dream11. अरे यार, मैं तो इन ऐड हुन का मारे परेशान हो गया। दिन रात 24 घंटे एक ही ऐड आए ड्रीम 11 को, बस कदी रोहित शर्मा, कदी विराट कोहली। अब तो मारे खुद का डर लगने लग गो। अरे, लेटरिन चल रहा है कई? बहुत जोर से आ रही है, जल्दी आओ, चलो। कई, लेटरिन? बस दादा, मैं तो नहीं जाऊँ, मैं 4 दिन से नहीं जा रहा हूँ लेटरिन। अरे, 4 दिन से नी जा रिया? कितना बेकार है तुम। अने हाँ, तुम 4 दिन से लेटरिन क्यों नी जा रिया, आ तो बता दो। अरे थारे कई बताओ, जैसे वो टाटा आईपीएल चालू हुई है नी। टाटा आईपीएल चालू हो तो उससे तुम्हारा लेटरिन को कोई कनेक्शन, बताओ तो सरी। अबे थारे कई बताओ रे, जद मैं लेटरिन बैठने जाऊँ नी, तो मारे यो ही डर लगे कि रोहित शर्मा आके ऐसे नी के दे कि ये काम तो मैं कर लूंगा, तुम तो ड्रीम 11 पर टीम लगाओ, बस येका मारे नी जाऊँ टट्टी। अच्छा, क्या बात है, जब तो मैं भी नहीं जाऊँ लेटरिन। अगर मैं लेटरिन बैठने गया और अगर रोहित शर्मा ने आकर मुझसे कह दी कि ये काम तो मैं कर लूंगा, तू तो ड्रीम 11 पर टीम लगा, चलो घर चलते हैं। हेलो, अरे अंबानी जी, अब तो हम भी 2-3 दिन में करोड़पति बन जाएंगे। हाँ अंबानी जी, अरे हमने ड्रीम 11 पे टीम लगाई है ना, और हाँ, हमारा एक लड़का है जिल्लू गेलचोदा, उसकी सगाई वगाई करनी है, तो उधर देखो ना अपने खानदान में कोई सी लड़की अच्छी सी। हाँ, हाँ, आप तो देखो। हाँ भाई जी, अरे लोंडा एकदम बिल्कुल स्मार्ट है। और हाँ, अरे शकल बिल्कुल एक नंबर, सही बात है, बस एक आंख से काना है, बाकी चीजें सब दूर दूर की देख लेता है। क्या? अरे दांत, दांत सब सही है, दो दांत टूटे बीच के। हाँ, पढ़ाई, अरे पढ़ाई तो बहुत कर रखी है। और हाँ, विदेश के एक है इंग्लिश के टीचर, वो पढ़ाते हैं उसे। हाँ। No, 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 no. अच्छा, अच्छा, कमा रहे हो? ठीक है, ठीक है, जाओ, आप जाओ। यहीं मिलते घर पे, है ना? हाँ, और टेंशन मत लेना, अपने छत पे उतार देना अपना हेलीकॉप्टर, ठीक है? बहुत जगह है, बहुत जगह। ठीक है ना? ठीक, ठीक, ठीक है। अरे थारी, मैं तो दाई जी का हल्का में ले तो। कित्तो बड़ो अंबानी वो, ओका खानदान वाला रिश्तो करा रियो। अरे फिर तो पैसा ही पैसा। फिर गाड़ी, नई नई गाड़ी हो, नया नया मोबाइल हो। आयो रे माँ।